กราบไหว้สา ถวายความเคารพพระมหาเถระเจ้า ครูบาอาจ๋ารย์เจ้า พระภิกษุสงฆ์องค์เณรกู้ต๋นกู้องค์ตี้ฟังรายก๋านอยู่ยังวัดวาอารามต่างๆ กราบไหว้สาแสดงความนับถือ ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ผู้อำนวยก๋านสถานีวิทยุคลื่นสีขาว เพื่อชาวประชา เจ้าอาวาสวัดป่าตังเจริญ เจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังทุกท่านตี้ฟังรายก๋านในเจ๊าวันนี้ วันนี้เก้ากระผมอาตมาภาพพระวรรณชัย ชยานันโท วัดพุทธศรีคีรี ตำบลบ้านแปะ อำเภอจอมตอง จังหวัดเจียงใหม่ ได้นำรายก๋านนี้มาปบปะกับศรัทธาญาติโยมสาธุชนแหมวันนึ่ง วันนี้เป๋นวันอาทิตย์ ได้มาเข้ารายก๋านเจ๊ากว่าปกติ 30 นาที ตั้งแต่ตี 5 เกิ่งนี้เป๋นต้นไป เนื่องด้วยท่านพระครูวรธรรมนาถ บ่มีเวลาตี้จะมาจัดรายก๋านภาคเจ๊า เพราะตรงกับวัน ธรรมสวนะ วันศีลวันธรรม แฮม 8 ค่ำ แต่ตางวัดพุทธศรีคีรีนั้น ทำพิธี 7 โมงเกิ่งปู้นนะ เพราะฉะนั้นก่อนตี้จะจากนี้ไปเถิง 7 โมงเกิ่ง ปบปะกับเก้ากระผมอาตมาภาพ พระวรรณชัย ชยานันโท วัดพุทธศรีคีรี รายก๋านธรรมะจากยอดดอย เป๋นปกติทุกวันอาทิตย์ ตั้งแต่ 6 โมงเป๋นต้นไป แต่วันนี้เวลานักขึ้นมาแถม 30 นาที เนื่องจากเป๋นวันศีลวันธรรมสวนะ ครูบาอาจ๋ารย์บางต๋นบางองค์บางวัด จะต้องทำหน้าตี้ปฏิบัติศาสนกิจ เพื่อความมั่นคงยืนยง ในจิตใจ๋ของญาติโยมศรัทธาตี้ยึดมั่นในพระรัตนตรัย ได้ทำหน้าตี้ในก๋านเป๋นตี้ยึดเหนี่ยวตางจิตใจ๋ เป๋นเนื้อนาบุญหื้อศรัทธาสาธุชน ผู้ใจ๋บุญทุกท่านจะต้องไปวัดไปวา ในบางพื้นตี้ตี้สามารถไปได้ แต่บางจุดบางตี้ตี้เป๋นเขตพื้นตี้ตี้เปิ้นจ๋ำกัดควบคุมไว้ ก็เป๋นปกติธรรมดา บ่สามารถตี้จะไปประชุมชุมนุมกั๋นได้เกิน 100 คนหรือว่า 50 คนเป๋นต้น จ๋ำเป๋นต้องทยอยกั๋นไป อย่างเช่นวัดพุทธศรีคีรีต๋อนนี้ก็เหมือนกั๋น เพราะว่าเปิ้นจ๋ำกัดตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษามาแล้ว แต่ ณ ต๋อนนี้นะ ก็เข้าสู่สภาวะตี้จะมาวัดได้ มาวาได้ ในวันศีลนี้ เพราะวันนี้เป๋นตรงกับวันแรม 8 ค่ำ เดือน 10 เหนือ เดือน 8 ใต้ เข้าพรรษามาได้อาทิตย์นึ่งพอดีนะ 7-8 วันมานี้ หลายคนหลายท่านตี้มีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรม มีโอกาสสร้างวาสนาบารมีไว้ในชีวิตของตนตั๋ว ยิ่งวันธรรมสวนะ วันศีลวันธรรมมาจุจอดรอดเถิงแบบนี้ หลายคนก็ตั้งหน้าตั้งต๋านะ ไหว้พระตั้งแต่เจ๊าละ บางคนอาจจะนั่งสมาธิ พอขวายมาหน้อยนึ่ง พอตะวันต่อแสงมา บางคนก็ไปวัดแต่เจ๊า มีแสงเงินแสงคำนะ ปรากฏขึ้นมาภาคตะวันออกก็ปากั๋นไปแล้ว บางคนรอตะวันทอแสงลงมาอย่างเจิดจ้าก่อน ก็ค่อยเตียวเข้าไปตี้โขงแก้วอารามเป๋นต้น แต่ก่อนอื่นใดนั้น ตี้จะอู้ธรรมะ ปกิณกธรรม บางเรื่องบางราว ต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานีทุกสถานี ตี้เกาะสัญญาณลิงก์สัญญาณ หื้อญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังแต่ละพื้นตี้นั้น ได้ฟังธรรมะ ปกิณกธรรม สำหรับชีวิตประจ๋ำวัน ตี้จะต้องดำเนินไปตางหน้า ท่ามกลางนะ โรคภัยไข้เจ็บตี้ระบาดอยู่ หลายพื้นตี้ต๋อนนี้กำลังคุกรุ่นไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ตี้เข้ามาเบียดเบียนผู้คน แต่ด้วยบุญกุศล บุญบารมีของแต่ละคนนั้นต่างกั๋นไป บางคนก็บ่ได้หวั่นไหว บางคนก็ลำบากใจ๋ ตี้จะดำเนินชีวิตไปในลักษณะอย่างใดดี ยิ่งภัย ต่างๆ ได้เข้ามาครอบงำวิถีชีวิตของผู้คนในโลกนี้ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง อย่าได้หวั่นไหวเกี่ยวกับความเป๋นอยู่ เกี่ยวกับก๋านดำเนินชีวิต ศรัทธาอยู่ตี้ไหนก็ต๋าม ยิ่งเข้าพรรษา บางคนบางตี้บ่ได้มีโอกาสไปวัด ตางวัดเปิ้นจ๋ำกัด ตางก๋านเปิ้นสั่งมา ว่าหื้ออยู่กับตี้ หรือว่าบ่หื้อไปเคลื่อนย้ายไปตี้ไหน หรือบางตี้ก๋ำหนดว่าตางวัดนั้นนะ หื้อไปส่งเฉพาะ ไปแล้วก็ต้องปิ๊กไปเลยก็มี ด้วยเหตุก๋ารณ์สถานก๋ารณ์ปัจจุบันนี้ พื้นตี้ในโลกนี้ หลายพื้นตี้ ระงมไปด้วยน้ำตาของผู้คน อย่างบ่หยุดยั้ง บ่หยุด หลายๆ พื้นตี้ได้รับความลำบากแบบนี้ แต่ศรัทธามีบุญวาสนา ด้วยน้ำจิตน้ำใจ๋ อันบ่มีประมาณของเจ้าของสถานีต่างๆ ได้ นำเสียงธรรมะ จากครูบาอาจ๋ารย์เจ้า แต่ละต๋น แต่ละองค์ แต่ละพื้นตี้ ออกมาเตสน์เตสนา บ่ว่าจะเป๋นมรดกธรรมกำเมือง สาระธรรมยามแลง ภาคเจ๊า ภาคค่ำ มีโดยตลอดเวลา ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง นี่แหละแผ่นดินพระพุทธศาสนา ญาติโยมศรัทธา ผู้มีศรัทธาต่อพระรัตนตรัย มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติในตนตั๋วของตั๋วเก่าเป๋นอย่างดี ในก๋านตี้จะสร้างคุณงามความดีไว้กับตั๋วเก่า แม้เหตุก๋ารณ์ต่างๆ จะเกิดขึ้น ในสถานก๋ารณ์ปัจจุบันนี้ แต่ญาติโยมศรัทธาก็มีโอกาส หลายพื้นตี้ได้รับความลำบาก แต่ก๋านพร้อมตี้จะต่อสู้และยืนหยัดนะ คือฝ่าฟันอุปสรรคตี้เกิดขึ้นนี้ไป ด้วยความอดทน ด้วยก๋านมีธรรมะ นำเอาธรรมะนั้นมาใจ๊ในชีวิตประจ๋ำวันตี้ปบปะกับนะ ภัยต่างๆ ตี้เกิดขึ้นต๋อนนี้ หลายคนตี้เกยไปวัด หลายคนตี้เกยไปวา หลายคนตี้เกยฟังธรรมะมาโดยตลอดอันยาวนานนั้น ก็กึ๊ดว่า ญาติโยมศรัทธาสาธุชน ตี้ปอตี้จะฮู้ ปอตี้จะเข้าใจ๋ ก็สามารถตี้จะนำเอาความฮู้ความเข้าใจ๋ในก๋านฟังธรรมะ นำมาใจ๊กับชีวิตประจ๋ำวัน ในขณะตี้สถานก๋ารณ์เหตุก๋ารณ์ต่างๆ ได้ปรากฏขึ้นในวิถีชีวิตของทุกคนในขณะนี้ ว่าพื้นตี้ต่างๆ นั้น ล้วนแต่ต้องใจ๊ชีวิต ด้วยความบ่ประมาท ด้วยความระแวดระวังต่างๆ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ธรรมะมีความจ๋ำเป๋นต่อชีวิตอยู่เสมอ ธรรมะมีความจ๋ำเป๋นต่อชีวิตตึงวันตึงวัน ทุกชีวิตนะ ต้องอาศัยความฮู้ความเข้าใจ๋ ในก๋านดำเนินชีวิตตี้ถูกต้องและดีงาม ตึงวันนี้ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังฮู้อยู่ ว่าชีวิตของผู้คนเฮานั้นนะ ขาดความเข้าใจ๋ในก๋านดำเนินชีวิตตี้ถูกต้องและดีงาม ทำหื้อสิ่งต่างๆ หลายๆ ประก๋านบ่น่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้น บ่น่าจะปรากฏก็ปรากฏขึ้นมาหื้อหันจ๋นได้ อย่างสถานก๋ารณ์ตึงวันนี้ บางคนเถิงกับกิ๋นบ่ได้นอนบ่หลับ มาจากภัยตี้เกิดขึ้นนะ จ๋นเถิงกับว่าเครียด ทำหื้อโรคแทรกซ้อนเข้ามาสู่ร่างก๋ายของตั๋วเก่าหลายๆ ประก๋าน เพราะความบ่เข้าใจ๋ เพราะความบ่ฮู้ เพราะความบ่ระแวดระวังในก๋านดูแลจิตใจ๋ของตั๋วเก่า ทำหื้อฟุ้งซ่าน กึ๊ดนัก หลายๆ ประก๋าน ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง เพราะฉะนั้นญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ตี้ฟังธรรมะ ตี้ไปวัดไปวา ตี้มีโอกาสได้ฟังธรรมะ ของแต่ละคนแต่ละท่านตี้เกยฟังมาตลอดนั้น สามารถนำมาใจ๊ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง มาใจ๊กับชีวิตประจ๋ำวันแล้ว ความตุ๊กข์ใจ๋ก็จะมีน้อยลงไป ความตุ๊กข์ใจ๋ก็จะได้บ่เกิดขึ้น ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง หลายคนโทรมาถามปัญหาต่างๆ นะ เพราะว่ารายก๋านธรรมะตี้ฟังต่างๆ นั้น ญาติโยมศรัทธามีความเข้าใจ๋ บางคนก็มีความสงสัยในหลักธรรมะ หรือว่ามีความสงสัยในวิถีชีวิตประจ๋ำวัน ยิ่ง ภัยต่างๆ ได้เกิดขึ้นต๋อนนี้ หลายคนก็สับสนวุ่นวาย ด้วยเหตุก๋ารณ์ต่างๆ บ่สามารถจะไปไหนมาไหนได้ บางคนเกยไปตลอด เกยมาเกยไป สับเปลี่ยนกั๋นตึงวัน ไปปู๊นพ่อง มานี่พ่อง ไปตึงเหนือตึงใต้นะ ยิ่งเป๋นแม่ก๊าแม่ขาย ป้อก๊า ต่างๆ นานาตี้ต้องไปทำมาหากิ๋น ปัจจุบันนี้จะไปก็ลำบาก จะมาก็บ่ได้ ต้องระแวดระวัง คนตี้บ่เกยเข้าใจ๋ คนตี้บ่เกยฮู้ว่าความบ่เตี้ยง ความเป๋นอนิจจัง ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป ก็จะลำบากอย่างยิ่งในก๋านใจ๊ชีวิต พอสมควรเลยทีเดียว แต่ใผฮู้ ใผเข้าใจ๋ ก็สามารถตี้จะนำหลักธรรมะมาใจ๊ชีวิตในประจำวัน ณ ต๋อนนี้ได้เป๋นอย่างดี วิกฤตเป๋นโอกาส ยิ่งวันนี้ เป๋นวันศีลวันธรรม วันธรรมสวนะ วันแรม 8 ค่ำ เดือน 10 เหนือ เดือน 8 ใต้ บางคนอาจจะบ่ได้ไปวัด เพราะว่าเปิ้นจ๋ำกัดในก๋านไปมา เปิ้นก๋ำหนดกฎเกณฑ์ไว้ ก็มีโอกาสอยู่ตี้บ้านตี้จอง สามารถประพฤติปฏิบัติธรรมได้ สามารถทำบุญได้โดยตั๋วเก่า บางคนอย่างตี้เกยบอกไปแต่ละวัน ว่าก๋านถวายข้าวพระพุทธก็ดี เป๋นจาคานุสติ เป๋นพุทธานุสติ ไหว้พระ สวดมนต์ เป๋นก๋านเจริญสมาธิภาวนา บุญกุศลย่อมเกิดขึ้น บนบ้านหิ้งพระ นั่นแหละ ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ทำไปเต๊อะ ในชีวิตประจำวันของคนเฮานั้นมีก้ามหาศาล ตี้ยังสามารถดำรงธาตุขันธ์อยู่ได้ ดำเนินชีวิตไปได้แต่ละวันนั้น เป๋นความหวังของทุกชีวิตตี้จะสร้างคุณงามความดีต่อไปได้ เมื่อใดแล้วสุขภาพร่างกายบ่เอื้อ บ่อำนวยหื้อแก่ตั๋วเก่าแล้ว ยากนักหนาแล้ว ต๋อนนั้นอยู่ตี้จิตใจ๋นี่แหละ ตี้จะนึกถึงคุณความดีของตั๋วเก่าตี้เกยสั่งสมมาแบบนั้น แบบนี้ เนี่ย ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง แต่ละตี้แต่ละแห่ง เก้ากับผมอาตมาภาพเข้าใจ๋ว่า ณ ต๋อนนี้หลายพื้นตี้นั้น นะ ได้รับความลำบากทั้งตางใจ๋และตางก๋าย ตางใจ๋นั้นคือกึ๊ดนัก นะ กึ๊ดเป๋นห่วงเรื่องนั้นเรื่องนี้ ว่าภัยธรรมชาติ ภัยต่างๆ นานาจะเกิดขึ้น กั๋วไปสัปป๊ะอย่าง ยิ่งโรคภัยไข้เจ็บ เข้ามาเบียดเบียนผู้คนแบบนี้ บางคนก็กังวะกังวล เรื่องความเป๋นอยู่ เรื่องก๋านกิ๋นก๋านอยู่ ก๋านใจ๊ก๋านไปมา เรื่องชีวิตตั๋วเก่า ชีวิตผู้อื่น โดยเฉพาะชีวิตลูกเต้าหลานเหลน ชีวิตญาติกาพี่น้อง แบบนี้เป๋นต้น ทำหื้อเกิดความเครียดขึ้นมา จิตใจ๋บ่ได้พักผ่อน ต้องกึ๊ดอยู่ตลอดเวลา แม้บ่ว่างเว้นแม้แต่นาทีเดียว เนี่ย ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ลองกึ๊ดเอาเต๊อะ ชีวิตของคนเฮานั้นมีก้ามหาศาล แต่ชีวิตของคนเฮานั้นอิงอาศัยจิตใจ๋เป๋นเครื่องบงการ นะ จิตใจ๋นี่เป๋นใหญ่เป๋นหัวหน้า แต่จิตใจ๋บ่ได้พักผ่อน เพราะเฮาบ่มีแนวตางวิธีก๋านตี้หื้อเปิ้นได้พักผ่อน ตางพระพุทธศาสนานั้นมีวางไว้ คือญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ได้มีตี้พักผ่อนหื้อแก่จิตใจ๋ ครูบาอาจ๋ารย์แต่ละต๋นแต่ละองค์ออกมาอู้จ๋า โดยตลอดเวลาอยู่แล้ว ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง หลายพื้นตี้ หลายคนในขณะนี้ ผ่านก๋านปฏิบัติธรรม ผ่านก๋านไปวัดไปวา ผ่านก๋านเสวนาอู้จ๋าเรื่องศีลเรื่องธรรมกั๋นมาโดยตลอดนั้น ก็นับว่าเป๋นผู้ตี้โชคดี ตี้สามารถจะดำเนินวิถีชีวิต ท่ามกลางภัยธรรมชาติตี้เกิดขึ้นต๋อนนี้ หลายประเทศต๋อนนี้ได้รับความลำบากอย่างยิ่ง โดยเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บ โรคตี้ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อต๋า ตี้ระงมไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บต๋อนนี้ หลายๆ ประเทศ ได้รับภัยต่างๆ บ่แป๊กั๋น บางประเทศก็ปอแควนน้อย บางประเทศก็ระงมไปด้วยผู้คนต๋ายเกลื่อนกลาดไปหลายตี้หลายแห่ง เพราะว่าเกิ่งพุทธกาลเกยอู้เป๋นประจ๋ำว่า ตั้งแต่ 2500 มาแล้ว ต๋อนนี้ 64 ปี๋แล้ว ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง เมื่อเถิงกาลเวลาต๋อนนี้ เลยเกิ่งพุทธกาลมานี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ แก่ภิกษุสงฆ์ตังหลาย ในสมัยพระองค์ยังต๋นยังองค์อยู่ ตรัสแก่พระอานนท์ มหาเถระเจ้า ซึ่งเป๋นพุทธอุปัฏฐาก สมัยพระพุทธองค์ยังต๋นยังองค์อยู่นั้น บอกแก่พระอานนท์ว่า อานนท์เอ๋ย ตถาคตนี้ สงสารสัตว์โลกเป๋นล้นพ้น เพราะว่าหลังเกิ่งพุทธกาลไปบ่เมินเต้าใดนัก ศาสนาของตถาคตนั้นวางไว้ 5,000 พรรษา เมื่อเลยเกิ่งพุทธกาลไปบ่เมินเต้าใดนัก ภัยต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นคุกคามชีวิตของผู้คน หื้อล้มหายต๋ายจากกั๋นไป เพราะฉะนั้นภัยต่างๆ ตี้จะเกิดขึ้นต๋อนนั้น นะ ยากแก่ก๋านจะหักห้ามได้ เป๋นบุพกรรม ตี้มาจุจอดรอดเถิงวาระ ทำหื้อผู้คนในโลกล้าโลกา ดำเนินวิถีชีวิตต๋อนนั้น ได้รับความลำบากมหาศาล นอกจากผู้คนตี้มีศีลมีธรรมเต้าอั้น ตี้ปอตี้จะประคับประคองวิถีชีวิต ปอหื้อดำเนินตางไปได้ หื้อป๊นวิกฤตในเหตุก๋ารณ์ต่างๆ ตี้เกิดขึ้นนี้ เนี่ย ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง พระพุทธองค์ฮู้ไว้ ตั้งแต่สมัยพระพุทธองค์ยังต๋นยังองค์อยู่ ยังมีพระชนมาชีพอยู่ ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง พระองค์ตรัสไว้แต่ไหนแต่ไรมาแล้ว 2,000 กว่าปี๋ มาปรากฏอยู่จอดรอดเถิงต๋อนนี้ ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังลองกึ๊ดผ่อ เนี่ย ถ้าญาติโยมศรัทธาสาธุชนเข้าใจ๋แบบนี้ ทุกคนจะต้องเข้าหาสัจธรรม นะ เฟ้นหาก้อนไก๊เอาธรรมะ นำมาใจ๊กับชีวิตประจำวัน ในสถานก๋ารณ์ต๋อนนี้มีความจ๋ำเป๋นอย่างยิ่ง ถ้าศรัทธาเข้าใจ๋หลักธรรมะ นำมาใจ๊ ศรัทธาจะมีความอดทน จะมีความอดทนเป๋นตบะ จะหื้อผ่านวิกฤตนี้ไปได้โดยดี บางคนโทรถาม ท่านอาจ๋ารย์ เหตุก๋ารณ์นี้มันจะรุนแรงไปกว่านี้กา เหตุก๋ารณ์นี้มันจะยาวไปเถิงกี่ปี๋ ก็เลยบอกว่า อาตมาภาพยาก จะทำนาย ญาติโยมศรัทธาเอ๋ย ตี้โทรมาถามก็ดีละ ยากแก่ก๋านจะบอกกล่าว ยากแก่ก๋านจะทำนายเหตุก๋ารณ์แบบนี้ แต่กึ๊ดอาตมานี่เจื้อพระพุทธเจ้า นะ เกล้ากระผมอาตมาภาพนี่เจื้อพระพุทธเจ้า เจื้อว่าอย่างใด เจื้อว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่มันดับไปแต๊ๆ เหตุก๋ารณ์นี้ก็เหมือนกั๋น เมื่อมีเกิดก็มีดับ ภัยต่างๆ เกิดขึ้นก็ดับลง อย่างพายุลมฝนต่างๆ พายุฝน ก๋ำลังเกิดขึ้นตั้งเค้า มืดทะมึน ในตี้สุดเมื่อผ่านไปแล้ว ทุกอย่างก็เงียบสงบ แต่ปรากฏด้วยความวิบัติ ปรากฏด้วยความลำบากยากแค้นเกิดขึ้นบางจุดบางพื้นตี้นี่มีแน่ อย่างเหตุก๋ารณ์ต๋อนนี้เหมือนกั๋น เหมือนกับว่าพายุ ของโรคาพยาธิก๋ำลังเคลื่อนเข้ามาเบียดเบียนผู้คนต๋อนนี้ แต่กึ๊ดว่าคงบ่เมินเต้าใดนัก พายุคงจะค่อยๆ สงบลงไป ต๋ามธรรมชาติตี้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ถ้าญาติโยมศรัทธาสาธุชนเข้าใจ๋แบบนี้ ก็ใจ๊ความอดทน นั่นคือขันติ และความเพียรของตั๋วเก่า ดำเนินชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆ แม้จะลำบากอัตคัดขัดสนในบางเรื่องบางราว ด้วยก๋านดำเนินชีวิต ด้วยความเป๋นอยู่ บ่ว่าก๋านกิ๋นก๋านใจ๊ ในเรื่องต่าง ๆ จะต้องอดทน จะต้องอาศัยปัญญา คือตั๋วฮู้ความฮู้ ว่าจะต้องใจ๊วิถีชีวิตแบบไหนอย่างใด ในขณะเดียวกั๋นต๋อนนี้นั้น ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง หยูกยาต่างๆ ตี้ เกิดขึ้นโดยธรรมชาติในแผ่นดินไทยเฮานั้น มีดาษดื่น มีกู้พื้นตี้ สำหรับพื้นตี้ต่างๆ ตี้มีอยู่ ก็สามารถนำมาใจ๊ได้ แม้กระทั่งหมอบางคนเปิ้นก็ยังมาบอกมาอู้มาจ๋า ว่าสมุนไพรไทยเฮานี้ ชนิดนี้ ชนิดนี้ต้องใจ๊แบบนี้ ใผพ่องตี้มีก็นับว่าเป๋นบุญ เพราะฉะนั้นอย่ากังวล ตกใจ๋ ตื่นตระหนก สะทกสะท้านจ๋นกิ๋นบ่ได้นอนบ่หลับ บางคนอาจจะไข้ หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บบ่ได้มาเถิงตั๋วเก่าเตื้อ ปรากฏว่าตั๋วเก่านี้ได้รับความตุ๊กข์ก่อนหน้านั้นแล้ว เพราะความกึ๊ดความอ่าน ความกังวล ในปัญหาตี้เกิดขึ้นต๋อนนี้ โรคภัยไข้เจ็บยังบ่เข้ามาเถิงตั๋วเก่าเตื้อ ตั๋วเก่าก็เจ็บก่อนแล้ว เพราะความกึ๊ดความกังวล ความบ่เข้าใจ๋ เพราะฉะนั้นนี่แหละ หลักธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีความจ๋ำเป๋นต่อชีวิต ยิ่งต๋อนนี้นี่ ถ้าเฮาเข้าใจ๋ ถ้าฮู้ เฮาจะได้บ่ประมาท พุทธองค์ตรัสไว้ ในสมัยพระพุทธองค์ยังต๋นยังองค์อยู่ ก่อนตี้จะเข้าสู่มหาปรินิพพาน พระองค์เกยตรัสไว้กับพุทธบริษัท พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าในสมัยนั้น ว่า อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ อัปปมาเทนะสัมปาเทถะนี้ เป๋นหลักธรรม วาจ๋าครั้งสุดท้าย ญาติโยมศรัทธา วาจ๋า พระวาจ๋าของพระองค์ท่านเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป๋นอมตะวาจ๋าแต๊ๆ หลังจากพระองค์ตรัสเต้านั้นแล้ว พระองค์ก็เงียบสงบลงไป โดยบ่มีเสียงปรากฏขึ้นมาแถมเลย จากวันนั้นเถิงวันนี้ เสียงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้เงียบสงบลงไป แต่เสียงนั้นยังแว่วขึ้นในหูของพุทธบริษัทตลอดตี้ใฝ่ธรรมะ นั่นคือ อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ จงยังความบ่ประมาทหื้อเถิงพร้อม บ่หื้อประมาทในชีวิต บ่หื้อประมาทในความเป๋นอยู่ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง กึ๊ดเอาเต๊อะ ความบ่ประมาทนี้ ทำหื้อใจ๊ชีวิตอย่างรอบคอบ และก็ปลอดภัยสูงตี้สุด ผู้ใดประมาทในชีวิตนี้ แม้โรคภัยไข้เจ็บนี้ โรคโควิด โรคอะหยังต่างๆ นี้ ยังบ่เข้ามาเตื้อก็ต๋าม แต่คนตี้ประมาท ย่อมได้รับภัยจากความประมาทในชีวิต ศรัทธาจะหันได้จากบนท้องถนนก็ดี หรือบนบ้านบนหอบนเฮือนในก๋านใจ๊ชีวิตประจ๋ำวันต่าง ๆ บางคนตี้ประมาท บ่สามารถจะฮู้ในก๋านดำเนินชีวิตตี้ถูกต้องและดีงาม ก็นำชีวิตไปตี้บ่ถูกต้องและบ่ดีบ่งามไป พลั้งเผลอไปในตางตี้บ่ถูกต้อง ทำหื้อชีวิตก็หมดไปก่อนอายุขัยก็มี เพราะว่า ความบ่เข้าใจ๋ ความบ่ฮู้จักก๋านใจ๊ชีวิตตี้ถูกต้องและดีงาม ทำหื้อชีวิตร่างก๋ายของตั๋วเก่านั้นได้รับความลำบากยิ่งกว่านี้หลายเต้าเหมือนกั๋น บ่ต้องว่าโรคภัยไข้เจ็บนี้เตื้อ อันนี้คือจากความบ่ฮู้ มีเกิดขึ้นหื้อได้หันบ่อยครั้ง อันเนี้ยเพราะมาจากความประมาทในชีวิต ถ้าทุกคนบ่ประมาท ทุกคนฮู้ว่าควรดำเนินวิถีชีวิตอย่างใด อันนี้คนตี้บ่ประมาทในชีวิต เจื้อบุญเจื้อกรรม เจื้อว่าจาติก่อนมีจริง จาติหน้ามีแต๊ คนเหล่านี้จะบ่ประมาทในชีวิต จะระแวดระวัง จะทำแต่สิ่งตี้ดีงาม คอยป้องกั๋นสิ่งตี้บ่ดี บ่หื้อเข้ามาในวิถีชีวิต จะพยายามนำสิ่งตี้ดีเข้ามาสู่ชีวิตหื้อได้ เนี่ยศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ผู้รู้ผู้เข้าใจ๋ เข้าใจ๋ดำเนินชีวิตตี้ถูกต้องและดีงาม สามารถตี้จะนำเอาความฮู้ความเข้าใจ๋ มาใจ๊กับชีวิตประจำวัน มีความจ๋ำเป๋นอย่างยิ่ง ในสถานการณ์ต๋อนนี้ ยิ่งโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนแบบนี้ ความฮู้ความเข้าใจ๋ในก๋านใจ๊ชีวิตตี้ถูกต้องและดีงามเต้าอั้น สามารถจะดำรงชีวิต ดำเนินชีวิตอยู่ไปได้ ท่ามกลางความตุ๊กข์ตี้เกิดขึ้น ความตุ๊กข์ตี้เกิดขึ้น ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง มาจากรหัสกรรมทั้งนั้น คนเฮานั้นตี้เกิดมา บางคนนี้จากโลกนี้ไปก่อนหน้าเฮานัก อ่านได้จากศรัทธาแต่ละคนแต่ละท่าน ไปงานขาวดำนะ ไปงานชีวิตผู้วายชนม์นะ ละโลกละสังขารไปจากโลกนี้ หลายคนอาจจะบ่ได้มาเกิดในโลกมนุษย์นี้ บางชีวิตอาจจะไปเสวยผลของกรรมดี ในสมัย